Boffa FM at Lucan ojemo. Nino dwe 17 me dwe me 7, mwaka 2022, cawa 5:46, ma cito i cawa 6 kikome i otyeno me nino ma tin. Kakana, wun otye ka weko caro ki nga? Kakana, Acholi weng kombeddi gitye ka weko caro oko. Acholi weng gugwarre oko weng, gujunge oko polle weng i Gulu City. Acholi opong i Gulu City libim, gubwoto okang oko i cing lurok. Gubwoto bank madit, dero madit ma en aye ngom. Bank ma dong dit, lonyo ma wamito i wi lobo-ni weng tye i ngom kenyo. Cam ma wamito i wi lobo-ni weng tye i ngom kenyo. Pit ma wamito i wi lobo-ni weng tye i ngom kenyo. Culo kwan weng tye kenyo. Lim me nyom weng tye kenyo. Ka yiko danowa weng tye en i ngom ma otye ka bwotogi i caro-ni. Ngom me yik weng obwoto oko dong. Acholi weng opong libim i Gulu City labongo tamone ni ngom waweko i cing ngagi. Kakana, Acholi tye ka dak dong. Eno ba, yam wan owinyo awinya ya rural urban migration. En, wa i P4 onwongo ipwonyo rural urban migration. Lica-ni onwongo kiwaco tyen lokke mogo ni dano a oko gi migrating ki i caro, gicito ka yenyo tic i town. Dano a ki i caro, mukene gicito i lok atwo, dano a mukene gicito ka tiyo paka ca, mukene cito ka yenyo lok akwan. Ya dano yam a, mukene nwongo oringo mony. Gicito gitore libim i town. Man kombeddi town council opong, idonyo i Agago Town Council, Pader Town Council, Lamwo Town Council, Nwoya Town Council, Amuru Town Council. Dano-ni weng gia ki i caro, en gitye ki town kenyo-ni. Gibwoto ngom oko yak, bwoto okang oko. Cam ma bino i town-ni myero oa ki i okang kuca. Yik ka diki maca mitte, ngom myero obed tye i gang kuca, i caro kuca. Acholi ogwarre oko ki i kin piny weng ki pete tewa. Acholi bed tye bim i Gulu City. Wabwoto ngom i cing lurok. Pe kong jo mukene oa ocito i city, jo mukene odong gang ka gwoko ngom. Lurok kombeddi dong bedo i bim i ngom Oromo gin. Ayio Alai gin, Palabek ca gin. I wi kulu Limu ca gin. Ka weng gin. Atiak ca gin. I Palaro ca gin. Wa i dog nam Nyamukino ca gin. Gurupe arupa ki yin-ni. Ka weng. Wan dok watye ka gwarre, wadok i city, wadok i town, lurok dok a ki Kampala, gia ki i Rwanda, dok gibino gikato townwa akata, gikato citywa akata, gicito mere i wang ngomwa, i ngom Oromogi kuca. Tung Agorogi ca deep i caro. Peny wi lurok tye ka timo ngo kuca? Coordinator pa jo-ni, nino ca awaco ni dong pe alwong nying dano, ento pwod alwongo man dong pi to paco. Nye mo ma wayang ocako bedo i lobo Acholi wa i kare ma kibileny jeriken orom dude oko liweng pwod pe omedo ki a. Kun Acholi mito neko neko loyo bene ki i cing Acholi, kicero dingeye wa ki pala wa ki tong pe omedo ki a, kilyeto wa leb panga, kirwako i kin dude, ocang pwod odwogo i lobo Acholi, lurok pe dong ye a ki i lobo Acholi. Dano ma kilwongo nye ni Intelligent Brown. Brown kara wan obedo kede i Kitgum kenyo. Brown, wan obedo kedgi kenyo i Kitgum. Brown kara obedo ka mapping wang ngom, obedo ka roto kin piny, obedo ka miyo information, updates, kite a tye kwede. Man dong Brown gin ki Lilian Aber dong gumiyo good report bot Museveni. En dong ineno ni cakke ngom Oromo timo ngo, tung Lukung ka ca kitimo nining, Padibe, Paluga, kitimo i Agoro, Madi Opei. En a wan otye ka bedo kedwu kombeddi caa ni, tim Lipan. Tim Lipan man ma Aturu dara bin loko pire tutwal ma oweko tin kireto Aturu, pien Aturu obedo ka daa i kom Oryem pi tim Lipan-ni. Tim Lipan kombeddi kitye ka yweko muduku, kitye ka jengone i tim kuno. Wuti ki lokka, won luo pe loko lok ata. Muduku tye ma kitye ka yikogi, kitye ka kanogi i tim Lipan kuca. Muduku tye ma kiywayo ki dyewor, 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 muduku tye oko i wang ngom i Madi Opei kuca. Muduku madongo wa ki matino. Muduku tye oko i ngom Orom. Muduku tye oko i nge Padibe kuca, Paloga-gi, otimo ngo? I kin piny. Muduku yam onwongo kicito kede kemo barracks. Man muduku tye ka kemo kin caro, ma bene kikato ki motoka, nwongo kiboyo wi motoka ting, ting, ting. Muduku tye i yo ca ma cito i yo Sudan ca, yo Ikotos ca, wang border Sudan ki Uganda ca. Muduku tye ma kiketo tung i Atiak ki piny kuca, tung i Palaro ki piny kuca. Muduku oketo i kin piny ligwai. Wabedo ka penyo wiwa ni, wan waringo wacito oko wa i town. I kare camp ca kiwaci wan kidiyowa adiya me donyo i camp. Man a dong pe kidiyowa ni, wapong oko i town, city Gulu libim, wabwoto gang oko pingo? Pe jo mukene odok ka neno gang? Ka dong wanwongo to ki i city kunu dong, kicito kiyikowa kwe, pe nwongo myero kidwokwa i gang? Acholi weng ojunge, gugure lipim i dye town mapat pat. Dano oweko kin gang oko odong i cing lurok. Eno, muduku eni nen calo ngur ngur tye ni Ethiopia dong owaco ni Uganda teka dong otemo ming mere tung kuca, ci kicelogi dong kijengogi wa Kampala, kara kigware i Kampala dong kici jengogi wa Rwanda. Man lok ma kimoko oko ba. Gutemo kwalle i kare moni Ethiopia kwe, kicelogi guringo gicito i kor lum. Man dok gitye ka libbe me dok, pien nwongo gunwongo reinforcement ki i kin piny, gimito dok. Ethiopia tye well aware, guwaco ni kibicelo joni-ni cakke ki kunnu, pak. Pingo Museveni mito ni peko obed i lobo Acholi? I lobo Acholi me South Sudan, muduku bene kitye ka cwalone tung kunnu. Nino ca abiwacciwu ni mito loko ngom Acholi obed me lweny, pien en mito ni in case lweny odoko rac, nwongo jo ma myero lweny otim affecting gin, omyero obed en wan Lwo. Meno plan me tyekowa, that is a genocide silently, ma nwongo dano pe tye ka ngeyone. Pien ka diki maca dong in iketo, pien nwongo Ethiopia mito gi bombing kaka ma muduku madongo tye ka kok, mwoc a ki iye. Inwongo ni lobo Acholi ene kimito celo all this long range, en a yam wan wawinyo awinya ni long range. Muduku pa langa langa pimo nga, piny aru celo puu, tye ki litte eni kare kimito oto mwonyo i dyekal pa Acholi. Eno, Acholi ma tye i Kitgum, ngom i Lututuru, kimako oko i ngeye kuca. Wugwarre ki Gulu, Acholi, Acholi Kitgum, Acholi Lamwo, Acholi Agago, Pader, wugwarre. An alwongowu ni the Greater Kiti, the Greater Kitgum. Politics aye okelo mere Agago-gi, Pader ki nga nga gi, Nwoya gi nga nga gi, Amuru gini, Lamwo gini. Meno politics aye okelo ngweko district. Ento man mere me tung Kitgum kono Agago, Pader, Lamwo ki Kitgum eni, meno district acel. Ineno? Ineno? Gulu yam onwongo kilwongo ni Acholi District. Ka kicako ngweko iye atata, man dong oo i kare pa Lawange Kwar eni dong. Dong ongweko wa yo Coron bene onwongo mito doko district. Eno ba. Ngom me Lututuru eni weng, nge ngom ca, ngom mogo paka wa i nge got ka ca odok tung kwene, te Abayo ki kuca kwene weng. Mony kekene tye ka infesting dong kunu. Dano oweko gang oko pingo do? Pe ko odok gang. Man ka dong ya, en lweny ocakke dong i tung kuca. Ka dong lweny ongayo joni ki tung kuca dong, joni pe dong loko dog muduku dong ni ocel joni dong ki i dye town ki kenyo, i dye city ki kenyo dong ocelgi. Kibiwaco ni Ethiopia aye ocelowu. Wek wi lobo otam ni Ethiopia aye dong ocelowa. Kara man dong gin dong lweny oloyogi kuca, giloko dong dog muduku ki tung Paloga, Agoro, kwene kwene, muduku ma gimito cito kede me celo long range tung Ethiopia ni. Giloko dong dwogo i lobo Acholi, gityeko woko. An awaco ni jal, walalo eni to ba, walalo wa i dog Pager gin, wa kwene, walalo eni to ba, joni tye ka yiko muduku i gangwa kany. Gin eni ka pe wakayo lakwa akaya, wacako keto kwar wang me ye lweny oko ki joni, gang tero ket. Wugwarre ki i town, ki i cities, kicak dok i kin gang, ngom pa kwariwa kibedo iye, pien ka in itye i kom ngom, ngat mo ma bino kori kenyo peke. Pien ka obino, bino nwongo dano tye. Man dong watye i dye town, gin dong oleyo gangwa dok megi. Lok a kono pol, man kono iwinyo dakika manok otum oko, dakika manok omed. Iwinyo, lok a Bosmic-ni mit, ento lokke dok bor tutwal, boring dano. Lok me koko paco, in iwaco ni boring dano? Pe koŋ idi cwinyi iwiny, ityeki. Ŋom lututuru kitye ka kwanyone o. Ŋom i gine pa Labek ka ca i dye tim ka ca kitye ka kwanyone o. Ŋom iŋeo kite gikwanyo kede? Kicoro mony kuno, kicoro mony, pien gin tye ki excuse moni ni ŋom ma bedo kene pe ŋom pa dano, mono ŋom pa lee. Wun owinyo lok eni? Aya, eno muŋ mukene ma pe oŋeyo, awaco ni eni kilwoŋo ni Buffer FM at Lucan Ojemo. En aye kelli accurate news. News ma pe kipoŋo tyene calo pa Mega-ni, ma kiboyo kome noŋo tye sugar coated, iye noŋo tye bitter. Muŋ mukene en. Wun lwak ma wutye i Kitgum, wod pa Brown, wod pa Brown ma gilwoŋo ni Opala, tye ka buto ki dud lutino co i dye Gulu City, i Kitgum, i Nwoya, Anaka. Wod pa Brown ma gilwoŋo ni Opala okelo gin ma gilwoŋo ni tek guŋu. Anoŋo ripot, evidence bene tye, wanoŋo ripot i kare ma an pud atye gaŋ. Iŋeo an pol kare pe amito akati ki lok, waŋ a doŋ anoŋo atimo proof ma mega anoŋo doŋ ni gini doŋ lok en. Dano ma kilwoŋo ni LC Sam tye i Apollo Ground, noŋo bedo cok i ŋet gaŋ bota kenyo. LC Sam mono caden madit. Atamo ni Sam, wek acel oŋe lokki. Nino ca an ajuki ni lokki pe watwero kato kede woko ka ce pud pe wanoŋo proof. LC Sam myero mok caden botwu. Dano ma kilwoŋo ni Adite. Adite en aye won lodge kenyo i Kitgum. Adite en aye obino okelo ripot bota. Adite owacca ripot eno ni en lworo timo approaching jo-ni, pien owacci Brown tye ki muduku. Adite omio ripot bota, ka an acito alwoŋo LC Sam, ka wacito waneno lodges, room ka ma Opala gamo lutino awobe ki Gulu, kibuto ki dud co kenyo. Adite omoko caden ni i iye kenyo, jo-ni gidonyo lutino co keken, gipoŋ i iye kenyo. Ineno? Mattress acel, ento pillow aye kilego bedo mapol, pillow. Girii iye kenyo. Ci doŋ en icito iniaŋ lacen ni jo-ni gibuto ki dudgi. Ineno? So doŋ ikwero minigi lodge nino ma lacen. Ento onoŋo koŋ gubedo ka loŋe kenyo almost for a week. Now, gin eni tye ka timme, en lutino luwer-ni, oŋegi maber. Tic tek guŋu odonyo i kin luwer. Luwer ma Gulu, luwer ma Kitgum, Opala obedo wod pa Brown i Kitgum. Ento en konyoni woto mobile, mobile. Otimo koŋgola ni etye ki dako, ento mono koŋgola, en noŋo cenne ki bot muno moni. Kiwaco ni anyaka ma tio en i lodge eno owaco ni ŋat m'obedo ka pwonyo jo-ni en muno mo ma, muno me Kony Paco, kono Kony Paco lodge ca. Gin, not Kony Paco, Dwog Paco. Muno me Dwog Paco ma yam obedo i Step Zero. Kiwaco en opwonyo lutino mapol. En lutino awobe moni kiwaco gitye gin aryo adek ma gibulo gweno i Kitgum. Ma i nino ca kikelo ripot botwa, ka an doŋ acito alwoŋo LC, awaci LC, gin aŋo man tye ka time in pe itye niaŋ, owaci koŋ ki investigating, koŋ pe kimwome ki lokke ata. Ojuka we boss mi in kono kono imwome o. LC doŋ atye ka mini ripot ni evidence doŋ tye. Opala tye ka recruiting lutino pa dano i kit me tek guŋu, wilo Vaseline kono ki kwene, woto kede i jebane me reyone i dud lutino pa dano. En doŋ tye master ma buto ki dud lutino pa dano, pwonyogi ki tic tek guŋu, oŋuk cet gwok ma pud lyet. Opala pa Brown. Kitgum, Gulu City, Nwoya ca. En ka loŋe-ni, nen calo tye ki connection moni kenyo, investigation ocake. Ka wabed lwor doŋ ni, "Jo-ni jo pa lumony ki ŋo?" gaŋ oto. Wuŋuk cet gwok ma pud lyet. I Kitgum kenyo wucak yenyo dano ma romo cimowu kakare, ka ma gitye iye, wumakgi weŋ. That is an abomination. Pe giye omedde. Doŋ tye, gitye mobile. Luwer tye involved. Now, aweko kenyo kenyo. Amito waco lok mo madit ma obipoto i cwinyi ni liŋ. Atyeko confirming, proof weng tye, evidence tye, ni wan Acholi wabedo mere onongo ata, kara wan kicako lipo wa wa yang. En ma an dong awero ni, Catan kara apalle i kin piny, cito dok buto wa i cac. Onongo dong pe atye ka wero Catan aryo moni keken. Onongo dong atye ka wero Catane. I Kitgum kenyo, Bicop otimo tim me miyo miyo i kare kwir. Reverend bene me town kenyo, town parish otimo tim me miyo miyo i kare kwir. Atimigi kica. Gulu, Northern Uganda Diocese, winy lokka ni maber, Acholi at large. Bishop Kakumba, kono olwongo ni Bishop Kakumba onyo olwongo ni Bishop Gagumba. Bishop Kakumba, confirmed beyond doubt, is a Rwandese ma abiro obedo ka tic ki Bishop kara Kakumba obedo ka mwolle i lobo Acholi keny, obedo ka mwolle, ogak, cito limo lutugi alima dugo oko, cito limo. Bishop Kakumba kara lamony ma gamo wa mucara, ento pe ruko combat. And I believe ni Bishop Kakumba tye wa ki muduku ka ma en bedo iye. Very smart. Nen kit abiro olanyo ki lobo Acholi. Kakumba ocoko mung me lobo Acholi weng. Ineno nongo tye ki wele i church onyo i diocese. Kara jami ma ocako wa con, Kakumba ocako ki bedo muluka, longe cito Kitgum, dok Gulu, longe cito Kitgum, dok Gulu. Winyo kikobo Gulu, kidwoko Kitgum. Ki dok paka omede kidoko bishop. Wa bene, bedo bishop ni weng state aye obedo ka influencing. Man wun lutic i church weng wungeyo. Bishop Kakumba otingo data pa Acholi ki berre, obedo i lobo Acholi for more than 28 years i lobo Acholi. Paka dong loko fluent Luo. Bishop Kakumba obedo state spy. Otyeko mungwa. Kombedi myero komwu ocak mere ma myel likikiki wa i dogwu. Otyeko mung weng, ngeyo gin mo keken, pe odong, ofeeding state ki gin mo keken. Bishop Kakumba omyero oleg kica bot lwak me kumalo me Uganda. En alego ni Rwot Lubanga omyero okony lokka ni eni owek Bishop olarre. Oa odong ki i Kongola. Dong olarre olo. Pien abyeko ni dano ma oto i cing Bishop dwong, dwong mo. Dano ma kimakogi, ma nongo pe kingeyo nga odotogi, dano ma kinekogi, ma nongo pe kingeyo nga odotogi, ma guto i cing Bishop dwong mada. En Lubanga myero otim kica ki Bishop Kakumba. He has to confess, myero okwa kica. He has to apologize to the entire people of Northern Uganda. Bishop Kakumba obedo lakwal mung pa abiro ma kiketo aketa i cac tetek. Paka omedo gak i cac kun lamony, en gamo mucara wa tin wa diki. Ludito kanica en ma doggi tetek, tetek, tetek i kom gamente ni weng. Ngat mucito odoto Bishop Ochola bot Museveni, en aye Kakumba. Kara en aye coko lok kom dano weng dok kede bot abiro. Man rac tutwal. Dano ruko lagal. Satan in the church. No, no, no. Omyero okwa kica. An awaco ni gini kong kibalo abala, kibalo, kit an atye ka balone ni kibal, pien dano waco ni kelo mung ka maleng ni bal. Obalo nying ngadi, obalo nying ngadi. But pingo pe alwong nying jo mapat? Alwongo nying specific person pingo? Lapeny. An atye mwaka 20 ki wiye ma pe alego. En, ka lega mere dong onguka mere anguka i gang lega ma ni onongo obedo nyom pa ngat mo, onyo lega onguka mere anguka ka mo ma kiwaco kong wakul wiwa walego, alego. Ento an atye mwaka 20 ki wiye ma pe alego, I have to confess, Lubanga bene omyero otima kica. Kun dadana yam obedo chairperson Mothers' Union i All Saints Church Kitgum pi mwaka makato abicel, kiyero kiryo kulu, ma kiyero dok kidwoko. Babana obedo lakan lim i All Saints Church. At the same time, onongo tye manager me East Acholi Cooperative Union. An dano me kanica, maa ower i church, pako omedde ki a, ocito ka medde ki kwan ka mukene. An dok abino aleyo korgi. Wan lutino church. Dano ma okwanyo an i 2000, whatever, i gine, dano ma okwanyo an i 1996, no, 1995, en aye dano ma kiwiro macalo bishop me Kitgum Diocese, Macleod Baker Ochola the Second. An aye lago bongo pa bishop. Ka tye ngat mo mupwonyo an ki waco lok atir labongo gongo lok, en aye Bishop Ochola. Dano, Otim mato jai, mato jai. Nongo dong Ochola en orina jaine. Pien Ochola nongo loko lok ka maleng. Kadi in lamony, kadi in police, kadi in politician, Ochola waco ni, "This one is wrong. God does not want this." An adongo i church. So curo lokka ni dong tin odoko jai. Eno, Bishop Kakumba kwa kica. Nek mapol, pe amito lwongo nying danone kany, mak mapol, pe amito lwongo nying danone, weng report ma Bishop aye obedo amine bot Museveni. Kong wun wunen, an atye ka golo mung ma okanne wa i wang nak, biukogi ka maleng. Ineno? Meno lok mumyero wunge. Now, kombeddi i cawa ni ma an atye ka lok kedwu ni, dano tye ka a ki i caro, dano bino i taun pingo? Eno, i kin Nwoya ki Amuru, i dog nam ca, ma cito i River Nile, Amuru, Nwoya, ma cito i dog River Nile. Nya pa Salim Saleh odonyo tin i Gulu, kibedo ka bwolowu. Ingeyo an ba ka kicwalo cal i social media ni, "Oh, Muhoozi program tye ka timme i Gulu ki ngo," an awekowu mere i party pa Muhoozi. Awekowu i party pa Muhoozi, ento acako dong ywayo aryella dong malo me niang Muhoozi tye ka timo party pi tyen kong gol ango? Pien wun Acholi mere kiumo wangwu, ya Lutukumoi, in ibin dok macalo won kom pa NRM me Gulu, in ibin dok ijol gine oko, Muhoozi oko. Then kilwongo RDC Latek. Ya in ibin ijol Muhoozi oko, ci dong Acholi neno ni lutinogi dong tye i party kacel ki Muhoozi. Ka dong ilwongo lutino mogo, lutino Acholi mogo ma vijana, kilwongogi ni wubin kany, wubin kany. Kimito mere show, kimak cal, kicwale i wi lobo ni kijolo Muhoozi i Acholi. Nga mujolo Muhoozi i Acholi, ma guneko lutinowa gutyeko, nicake from Colonel Ochora to Julius Oketta, neko general keken, to Lokech, to anga? To Oulanyah? Owiny-Dollo, cak yenyo yo me cito i ot yat. Tuk oko ki dege, cit oko. Pe ikur kong gin odi in piny. Not too late. In itye ka wot ki poison i komi. Owiny-Dollo, an pe adaa kwedi. I nino ca iloko lok mapol i koma. Lutino mogo ma tegi ki cet, gimito ni gile gang. Wun ludongo ma tewu dong cet ocango ki iye ni, wun wupe ka konyo gang do. Wan ma tewa ki cet dong myero waloki. Pien wun dong cet ocango ki i dudwu ni, pe wutye ka lok. Owiny-Dollo, pe amito cako lok mo me daa kwedi, in wora. In wora, i level weng, i level weng, in wora. In won Acholi. Cung matek i dyekal. Cung matek. Dog tic mere nino ca ogengowu loko lok ada. Oweko lewic omedde ki makowu i wi lyel. Wan wawaco ni kinyutiwa latwo, wun wuwaco ni kome tye mayot. Lutino mogo ma tegi ki cet guwek lok ata. Tino ma tegi ki cet dong nino ca gugoniwu we, wun dong wucito wupworo ngom dong i wi ominwu. Bal pe. Cit i ot yat. Pe ikur wanga gin odiyo in piny diki ma dok onyane wakoko. Cit dok i ot yat, tuk icit dok bene woko, guye in bene icit woko ci ikwany two ki i komi. Ineno? In itye ka lak ki poison i komi, Owiny-Dollo. Laworo maca dong kicako i gin eno. Laworo maca dong kicako ya accident mo minor. Accident mo ma bedo minor yang tye? Ma wa lela eni bene ka ipoto ki i wi lela ca kala in ito. Ci dong motoka ni kigoyo i nyime weng oyappe o. Kicoyo i newspaper ya minor. Jo-ni, wek tuku ki remo pa Luo. An pe abidaa ki wun ludito, an abiwaco mere ni, "Correct here, correct here, correct here." Ka ma bene pe nongo wuniang iye gin mo, poyo wiwu apoya. Kare me daa okato oko. Kiribbe, kiribbe, kiribbe. Owiny-Dollo, rwe dano. Lutela mudoŋ gaŋ, wurwe dano. Aŋagi, wurwe dano. Dano odok oko cen i caro kuca. Ŋom i te got Lututuru, ŋom i te got Abayo, ŋom i ŋom Orom, ŋom i Atyak, Palaro kwene, wa i dog nam Nyamukino ca, ŋom Acholi odok oko i ŋomgi. Bedo i dye taun-ni, bedo i dye taun onekowa oo. Gaŋ oto. Eno, nya pa Salim Saleh, en aneno en wun wutye me ni, "Mwosi party, Mwosi party." Never. Salim Saleh doŋ obedo peke i kinwu pi kare malac, wupenyo piŋo? Wan pe wamito cako doŋo duru ya. Ka Salim Saleh tye makwo, wuwek okat ka maleŋ. Salim Saleh ka peya oto, wuwek okat ka maleŋ. Wan pe wabidoŋo duru eno-ni. Gin guwaco ni Salim Saleh kome lit. Ci doŋ twone doŋ odiyo man jali ba, mane doŋ olokke odoko bulu oko nen calo. Gine doŋ odiyo jali matek tek, pien pe doŋ nen do wa i cawa-ni. Pe doŋ nen. Tika dok pwod kwo? Owot i wie. Lubaŋa medde ki konyowa ki legawa. Owot i wie. Eno, ka ma en tye iye-ni, pe bene wamito ŋeyone. Wan yam onwoŋo wabedo ka daŋe pi megwa keken. What goes around comes around. Nya pa Salim Saleh doŋ en a wun wutye wea, Mwosi tye i Gulu, kono ŋo? Nya pa Salim Saleh onwoŋo kitye ka kelone i Gulu. Tye ka cito i dog nam ka ca, River Nile, ŋom en ma tye i Nwoya i dog River Nile. Kitye ka cito ka wilone, en jo ma kunu doŋ kigwelogi, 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 doŋ kimito wilo ŋomgi oko weŋ lumuku. Ŋom eno-ni kimito kelo iye family pa Salim Saleh ma gitye i Somalia. Tyen lokke tye ni ŋo? Tyen lokke ni jo-ni eni ban tye i komgi, pe gituk gicito woko ata. Jo-ni eni tye lobo mukene ma pe gio iye. Salim Saleh-gi eno, aŋa aŋagi eno, wun wuŋeyo nyiŋgi. Tye ka mogo ma doŋ pe gio iye. Ineno? I nino ca two odoko tek i Uganda kenyo. In doŋ itiŋi, ŋom apa lyet, ŋom pa Acholi-gi deyogi. Ludok pa mon Amuru, we we, ye okelo wie, ye odeyo Aronda guŋ. Tem mere tuko ki ŋom Acholi, ipoto piny. Salim Saleh kono olanne i kom Aronda, pwod ni en egwa, en won muduku. Aronda owoto ca. After aa ki Amuru ma okelo wie i kom mon, odwogo woto. Salim Saleh ogakke, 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 eno, ya two, ya two. Lapii pa kaka pe biweko ŋat mo. Lapii wa tye, cuŋ piwa. Pe wekowa. Adonyi biniaŋ maber. Ocakke ma mono mono eno, news pa Salim Saleh-ni pwod watye ka bukone mot mot. Cabit anyen wabuko matek. Buko waleŋe obe. Ya. Owot i wie. Kitye ka mito ŋom me dog nam ca-ni, nya pa Salim Saleh tye i Gulu, kimito ŋom me dog nam ca-ni, kicok family pa Salim Saleh-gi ma tye i Somalia. I kare ca wan obedo awacciwu ni Salim Saleh obedo Orya, wonne pa oye. Obedo Orya. Ŋat obino ki i Rwanda en aye Abiro ma gibino kede kany. Aya, eno, laco mugwoko Abiro eno ma gilwoŋo ni Byanyima-ni, opo dok apoya ni latin mapat kitye nywalone. I ŋe lacen oniaŋ ni won latin eno Orya me Somalia. En aye won Salim Saleh eno. Wan mere wan lutino ba, lok a doŋ itittiwa to detail, lokke dwoŋ ma pe item. En iwinyo bom tye ka mwoc i Somalia, kitye ka coko lutinowa cito ka tum i Somalia, kara jo-ni gin aye luyub bom, gin aye kara Al-Shabab, Abiro gin aye Salim Saleh, gin aye kara Al-Shabab. Kom Al-Shabab kikome ma gin obedo ka mwoc ki dano i Kampala, gibwolo dano, ya Al-Shabab oo, kara gitimo trick wek dano oriŋ okanne oo, wek gimedde ki operation-gi. Kitye ka coko family eno, kitye ka kele i dog nam kuca. Tin eni ma wan watye ka lok kedwu eni doŋ wacok donyo adonya i caa 6 eni. Tin, kitye ka coko jo-ni doŋ, gin nya pa Salim Saleh doŋ tin tye i Gulu, kitye ka mito miyo cene pa jo ca me dog nam miko weŋ, Acholi doŋ tye ka surrender i ŋomgi, kibicoko family pa Salim Saleh kicwalo. Gin wegi cene we. Kadi wa i dye lum kwene, helicopter cito pye cwaligi cam, helicopter cwalo health facility ki aŋa aŋagi. Jami weŋ time kuno, en MP wa, Akol-gi nwoŋo woto calo ogore ma tye ka weyo goli ki i pii. Ya, gin ocuŋ mada, lawo maca Akol doŋ tye ka penyo doga ki Canada. Hey, lawi awobi liŋ oko do, an do atye aa ki Toronto do adok gaŋ. Kun Abiro oori ni ibin ka roto an ka atye i Toronto, ka atye i Canada, pien wuwinyo ŋur ŋur kumeno. An atye gaŋ botwu en. Mister Otema Awany, an atye gaŋ botwu, wuoro awobe aluu ni mono kineno an i Gulu, kineno an i Kitgum, wuoro awobe aluu, kioro jo aryo rwat Kitgum, jo aryo gitye ka yenya i dye Gulu kany kacel ki monywu-ni. Man jo-ni gua wa ki Bombo ba, omiyo communication dong tye ka yenyo an. Now, Mister Otema, wek awecci lok eni. An atimo itwu kica atima. An atimo itwu kica atima. Wun jo ma wutye ka dwoko ripot i koma nicakke i NRM office Kitgum. Anyala, wun ki lutino awobini moni eni. Wayang abedo i kinwu pe wu-reading wiya. An abino i kinwu akaka anyala. An abino i kinwu akaka, an angeyo nga ma cwinye col i kom Acholi, angeyo. An pe amito timo bal i kom Acholi, ento wun wutye ka forcing an. Wun aye yam wu-provoking Kony, wun dano mogo me i Acholi, wun aye yam wu-provoking Kony ki yet, laming mo, lapii pwo pe ngeyo gin mo, laming mo ata, laming, wuyeto kakawu pi larok. Ento amito penyowu, i kare ma Kony tye i lum, in iwinyo ni wa yen mo kitongo? I kare ma Kony tye i lum, in ineno makar mo kiwango i gang pa Acholi? I kare ma Kony tye i lum, in ineno Salim Saleh mo ma kwanyo tent ni en tye ka cito i gine, ni en tye ka cito i Apaa? I kare ma Kony tye i lum, pe kong wungeyo, pe kong wungeyo analyzing jami. Pe wuneno ber pa ngat moni onyo rac pa ngat moni, wuneno wun racce keken. Ludwok lok, nicakke ki i Gulu, latin Acholi mo keken mujingo me ngwinya ni itye i doto Otim, ni awinyo odok kono kuman, awinyo odok kuman, acako ki gangwu. An pe amito timo bal i kom Acholi. I have that capacity, but pe amito timo bal i kom Acholi, pien an amito ni style-la obed pat. Wan omito kemme ki lurok. Wun wubedo kwidi, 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 ka roto korwa, ka roto korwa. In dong kimii 20,000 ni ikelo ripot lok kom Otim. Is this not an insult bot omera onyo bot wora ma nongo tye i dyekal pa Acholi? Pe wun weng wuraco, jo mukene beco. Jo mabeco, wamedde wunu. Mister Otema Awany, i nino ca wa an pe abilwongo nyingi, but ingeyo, caa mukene bene nongo myero alwong nyingi to differentiate you ki i kin dano mukene-ni. Pien nyingi, an ateri calo wora. Wan kwedi watimo jami mapol kacel i line me wer, ma nongo iora, ci goo wer eni, ci tim gino kuman. Cit itim campaign ki mamani. Mamani tye cito cung, ci tim campaign. Atimo kiryo kulu, bed bene ki kica i cwinyi. Atimo campaign i Gulu, pe olarre, wacito i Omoro, ocito ci larre. Dok ma dok tye ka dugo me cito i gino bene dok agoyo wer. Ci mito kipwoyo dano. Pe ni myero ipwoya ki cente. Kadi ipwoya ki dogi keken ni, "Latin-na ngati bene pe dong ayel, yam bene okonya." Dano ma icamo kwede i atabo acel pe ineko. In bene cik Acholi pe ingeyo. Enoni en aye oweko an abwoto in ba. Pien at one point in bene ikonya in the past. Gin oweko an abwoto in bene eno. Wek ka atitti gin ma pe ingeyo. Otema Awany. Dano ma kilwongo ni Lanyero Gloria. I want to surprise you. Ka an awaco ni an aweko in aweka, an aweko in aweka i kare mukato angec. Ka nongo ni wan weng wabedo i cwiny macol, nongo adolo in no. Pien in onongo ibedo so freely ki an, ma bene pe ibyeko ni an aromo doli, kun ki i cwinya nongo amito adoli obedo caa mukene, pi tim anywar ma itimo i kom Acholi. Ento ngat ma kilwongo ni Lanyero Gloria obalo wiya teng teng. Lanyero Gloria obedo lameru. Obedo lameru dong ba, i leb pa Acholi. Pien latin anyaka ma an a-digging facts about her, ci anongo ni latin anyaka ma odongo i dyekalwu, Gloria Lanyero, babani ma en aye lyelli Ojok Awany, en aye ogwoko Lanyero i dyekalwu, pien en onongo cinge lac, gwoko bene dano mukene. Myero bene wapwoye pi cwinye enoni. Dong kome tye lameru. Lanyero Gloria obedo ka bedo i China. An wan ki Lanyero Gloria wabedo macalo laco ki dako. Let me surprise you. Wabedo macalo laco ki dako, dano nonge i internet, cuna Facebook ki nga nga ki nga nga ki. Apeyo dako wa ki i China, pim wa i Gulu City, wan bwam, wapalle ka weng, wapalle ka weng. En i mutokana moni cani, ma nongo yam wuneno ni mutoka ma konye pe, Ipsum cani. Odwoyo bene lameru kulu. Wapalle i Gulu, but an acako neno restriction tye. Madam dong, sweetheart dong wacca ni wan omyero wapalle dyewor keken Gulu kenyo. Ci nwoŋo dia ki tam, pien dako maleŋ bene nwoŋo in myero ipalle kede ma ceŋ tye. Nen agamowa ki i China, pe obedo yot. Kara a ki cok tye ka poŋo tyene. Ineno kite atye ka surprising ki in? Man aye tyen lok ma oweko an pe agoyo ricac i wii, kadi bed ni onwoŋo kiora. Eno lumony luwotwu onwoŋo ooro an, pien onwoŋo gineno an aye abedo cok ki in, an aye abedo cok ki in cawa weŋ, kioro an. Kipenya peny mayot ni, "Jal, in ibedo i South Sudan kuca i barracks, owiny ki bul. Bayo ricac doŋ orwenyo ki boti?" An awaco, "Bayo ricac ma niŋ niŋ?" Waco ni, "Waromo miyi pistol." An awaco, "Me timo ŋo?" Waco, "Wamito wamiyi pistol, tyek mere mission-wa keken, wamiyi cene ma imito. You're a businessman." An awaco, "Now, ineno calo bayo pistol loya do. Pistol mene ma imito miya?" Nyero waco, "Wamiyi mene?" Awaco, "Konya ki revolver. Pien meno agoyo ka cwinya kite doŋ an aŋeyo kede." Now, Otema Awany. En a in ibedo li kiti, kiti, kiti ni, wucit wuyenyo mako, wucit wuyenyo mako. An aweko in aweka do. An akwero cene pa lumony luwoti do. Tuco nyiŋ dano aye doŋ peke do. Wa jo ma onwoŋo giora ka neki-ni, be pud gitye i gaŋ kenyo do. Pud gitye i barracks kenyo do. Itamo ni, Otema, Otema, let me tell you one thing. An alak ki miŋ i koma. In pe ibedo Museveni, Otema. In, wan obedo mere i ŋeti kenyo, wa laboŋo checking komwa. Eno ma Gowon gibino, Todwoŋ gibino, an bene abino gaŋ kuca ma in ibedo ka nyuta, cukul pa babani tye i ŋeye kenyo, babani, Todwoŋ aye obedo ka nyuta. Cukul pa babani tye i ŋeye kenyo ka ma in igedo iye gaŋi eno, i Mican eno, i yo Gulai ni. Cukul pa babani tye i ŋeye kenyo, kono onwoŋo i mwaka mene, otimo ŋo, otimo ŋo, Todwoŋ obedo ka nyuta kenyo. An atye ki mac i pyera do. Gowon gi palle i ŋeti kenyo, an atye ki mac. Dano bene oa weŋ gucito, wan odoŋ wa kwedi, wacito wabedo i ot wan kwedi. Lamwaka obedo kumaca do. Obino omota, obedo piny omota do. Onwoŋo pe agoyo ricac i wii pap, agoyo Lamwaka pap, ci doŋ aneko dako gin cware weŋ, akato mera acito acita. I dog gate kenyo onwoŋo ŋa? Ka mony otime ni kono lamony mo ni en tye gadi, an apye mera ki ŋe cel, ka calo kalo cel gini in iŋeya bene. Kite an alwi kede. An apwot ba. Akadi bene tek doŋ apye adok woko ni tap, tero kara acito. So, wan waweki aweka. An aweki aweka. Doŋ aweki piŋo? An acibedo surprised i kare ma an apalle ki nyako ma an akelo ki woko, girlfriend-na. Wacito kede i Kitgum, wacito wacibedo i Diwal, jo me Diwal aye doŋ ŋeyo wan doŋ loyo gin mo keken. Ka icito kunu ipenyo ni, "Anyaka mua ki woko i China ni?" They will tell you everything. Manager weŋ ŋeyo ŋat, everybody. Okano Kodi Emma, Okano Kodi, cak wot i cawa ni, cit bot Otema, wac lok eni. Ma i nino ca ibedo ki nyel i kwek, kwek, kwek i Facebook ka yeta, ibedo ki ŋo, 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 ŋo. Kun wan, koŋo ma ibedo akako ni, pe ibedo akako koŋowa. Wan ki dakona. Okano Kodi Emma. Pien doŋ an ajukowu, awaci wun ki dako-ni ayo tedi. Wun ki ayo tedi doŋ ba. Koŋo ka doŋ iwilo wa i cupa 16 doŋ ba, wun doŋ wucak wilo mamegwu. Because laco bene ka ocito ka moni gin dakone, omyero obed ki yomcwiny moni ni koŋ doŋ atim pi madam. An gira cwinya leŋ, ento dok wun wuyeta iye. Okano Kodi Emma, wac bot Otema Awany. I nino ca ma wan watye i Diwal Kitgum, iŋeyo an pol kare aloko jami ma nwoŋo cadenne tye. Wek lamiŋ mo pe omedde ki baŋo lok i koma. Okano Kodi Emma, tit bot Otema Awany, ka ada lamin Otema pe obedo dakona. Okano Kodi Emma, titi ka pe wamyelo kacel, ma watye wa ki cal bene, ma mukene en ocito kede woko. Wan kedwu weŋ i group, cal wa ki video mogo matino tino. Okano Kodi Emma. An i nino ca in iyeta i Facebook, an aliŋ, pien atamo ni koni ka aloko gwok kigwa wii ki gaŋ kenyo. Aliŋ, but pe doŋ, pe, aliŋ kwe. Lanyero Gloria, dakona. Pe lamin Otema. Lweny mo ocakke i Diwal, ma lweny ocakke i Diwal, pu, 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 pu. An cwinya cwer marac, Emma. Lweny mo ocakke pu, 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 pu i Diwal, i ŋeye kaca i Diwal, ma lweny ocakke, an awaco botwa, man peko mere ma megwa i kinwa wan aryo, wan ki dakona. Lweny pe ocakke. Onwoŋo lok aŋo? Okano Kodi Emma, cit bot Otema Awany, wacce the truth, ka an atye aloko lok gopa. Otema myero an alwoŋe mukona. Opio Twongweno bene oloŋe gaŋ kunu. Lokke doŋ pe watito kome i caa-ni. Opio dok oloŋe dok i gin mo madit ma romo weko Otema keco keco mo ma pe, Opio bene otimo bal kunu. Dyekale me nen calo dong mito wan luwer bene. Opio dok okwanyo ma bup, ma mwakane bene dong bup, ma dong okato kakare. I cik acol dok nongo dok anywango be. Jami mukene kiling kede alinga, ci Otema wek bedo ka lubo kora all the time. Lanyero Gloria lameru aye owaco ni pe atem timo bal mo i dyekalgi. Awaco cakke ningo? Cakke ningo? En dok dyekalwu ki kwene? Dano boko lok ki dakone, dano boko lok ki girlfriend-ne, kite in iboko lok ki lamwaka-ni. Ma atito jami mogo ma amito timone. Lanyero aye ojuka. En Lanyero waci ni, "Wun mono waromo nongo Rwot olar lok i kin wun aryo-ni? Wun aryo-ni wubitingo lok ba i it Acholi. Wun aryo-ni wubitingo lok." Ci Lubanga mere ocweyo mon ba, ci Lubanga ocweyo mon ki lwak kica marac. Otema, cit ipeny Gloria Lanyero ka an pe, wacako laro lok wa ki Kampala. An dong ka aloko lok kom Otema, Lanyero pe mito winyone. Lanyero waco ni, "Wubed ki kica i cwinywu ya, wubed ki kica i cwinywu." An onongo kigona cim ni abin i Kampala, ao mere Gulu, kimiya lim, abin adol ino. Pien kiwaco ni kimito ngat ma olo bedo cok i nget Otema aye otim gini. Ci man ma bene pe atimo-ni, pud dok idega bene, in aye dong itye luba me aneka, kun an omyero aket teri wa con. Aya Otema tye ki yat, yat ango Otema, yatti-ni yat ango? Yatti-ni ka dong bot an nongo tye yat kibau mo, Otema an apat ba. Otema weny ko go kong kite an aa kwede ki gang, ma wucwalo mony pong otel, iwinyo tim pe. Nongo bene pud adonyo, atye adonyo mere i ot myel moni keny, adonyo i ot myel moni, nongo motokana bene kijengo, iwinyo tim pe. Aya, peny dong bodyguard-di ma dong tin odoko bodyguard ma mega, bodyguard ma mega ma gilwongo ni Golola. An atye awacciwu jami ma cadenne weng tye. Bodyguard ma kilwongo ni Golola. Bodyguard ma mega ma en aye nongo gwoko otella ma gilwongo ni Yweka pa Kaka i Gulu. Wumayo Golola oo ki bota dong. Now, Golola, an akwanyo Golola pien Golola obedo dano mudugu ki i lum. Dano ma odwogo ki i lum wiye lyet calo mega. Mission mogo onongo watimo i dye Gulu kenyo. Ngat mo keken otemo nywaro, wek Golola otiti, ngat mo keken otemo nywaro Acholi i district Gulu, wagoyo wang olayo i kome. Wanongo mere ka bongo cako latin anyaka Acholi mo i dye town kenyo. Wan wawoto dyewor, an akonyo dano mapol, mon mapol will confess. Lutino anyira mapol i nyim Buganda Pub kenyo, teka otap, lurenyo ringo. Dano wa jal, en otim ki kome matitidi-ni mono, dano ringo ngo? Boys-na, wagwaro luming kenyo, teka wabino wanongi, kono imito timo rape, kono imito nywaro nya Acholi, kono imito timo. Lutino anyira Acholi Gulu kenyo nongo ngat a gudogi pe ba ka an atye. Ma ka an atye akato ki motoka, iwinyo kite gigoyo ki kijira. Pien pe, you don't touch on them. You don't touch. An pe igudo kom lumegina ma an atye. Wagoyo Wagicu, wagoyo Luloka, wagoyo anga, Wanyankole, wagoyo ki en Rwandese mogo. Mo acel wayeco ite ki magalu. Pien oyaco ki nyako Acholi, ka dok gweyo labute ma ngat mito to ato, wayeco ite opyac ki magalu. Otema wany. Wan kwedi onongo wapoko pye ngwen do. Ka gimake i buc tab, in igolo oda ya. Kwany jali oko. Kwany jali oko, amiyi dakika 30. Kwany jali oko. Imako pingo? Wan onongo wan acel do. Ci wora, an alego ni, ka ma an abalo iye, tima kica. Ka ma in ibalo iye, atimi dong kica. But alegi ni pe imedde ki lubo kora. An ka kinena i Gulu cabit okato ca-ni, ka kinena i Gulu, bal peke. Gulu, Gulu gangwa, Gulu gang Acholi. Custom Corner ca dyekal Bwobo, Bwobo Aywaya. Dyekal Bwobo, Bwobo Paibwo. Idonyo tung Alero ka ca. Ya icito wa Palaro ka ca. Patiko. Idok tung Akonyibedo, kama dadana, lyel Yunia Alilo kiyiko iye. Dako pa Tomaji Lalum me Palaro. Yunia Alilo en aye onywalo Susana Ataro, dako pa John Oringa me Bwobo. Ka doŋ Susana Ataro onywalo Joyce Aryemo. Ineno lok eni? Ci an alego ni wek kora, wek bedo ka lubo kora. An ka inena i Gulu, nwoŋo atye gaŋwa. Inena i Kitgum, atye gaŋwa. Man ioro jo moni dok kuca, ioro jo moni. Otema, i nino ca in iryemo kora wa Kitgum. Ya in itye ki yat. An doŋ aloyo niniŋ? Ma oguro wia weŋ, kimaka, kimito kineka silently, dano pe oŋe. Myero remo pe okati i koma, kimino bada, kinyono, kidio piny, kidio di ŋea ki te bao, kitimo ŋo, kitimo, pe kimito remo otuci, ni giwek an ato mere instantly. Ariŋo acito i Sudan ca do. General Owili gicito ka lubo kora ki Kongola Kongola. Owili, an abino boti. Abedo wa piny. Owili, in itye caden. Wac ki Acholi. Abedo piny boti, ko agoyo boti cim. In iwek walok i WhatsApp keken, awa i bal pe. Mano an pwod peya acito Sudan. Aloko kedi i WhatsApp, acwalo wa nyiŋ ma kiryeo, awa Owili, kimito nekowa o. In be itye i kine. An acito anwoŋo information from State House, ki bot security, ma jwi gin aye gicwalo ira muŋ. Anwoŋo ni i list, an onwoŋo nyiŋa tye namba 3 ba, man onwoŋo nyiŋa doŋ odwogo namba 1 kunyoni. Nyiŋa onwoŋo tye namba 3. Nyiŋa onwoŋo tye namba 3. Ineno? An anwoŋo nyiŋ Bishop Ochola. Ci kiwaco ni, "Ochola doŋ oti oko do." Kiwaco ni, "No, no, no, no. He has a lot of information ma en mio ki Acholi. He has a lot of information. He must perish." Bishop Ochola nyiŋe tye namba 1. Owili, cet bot Ochola wac lok-ki ma a i nino ca awacci, iliŋ kwede piŋo? Bishop Ochola nyiŋe tye namba 1, Bishop Odama nyiŋe tye namba 2. Ka inen jo-ni mito tyeko kanica o. Bishop Odama nyiŋe tye namba 2. Owili, an pe awacci? Namba 3, Bosmic Otim. Namba 4, Owili. Ma bene awacci wa in nyiŋi tye namba 4. Ineno? Namba, ŋat a doŋ an onwoŋo kome odoko tek, onwoŋo amito rwatte ki gine, onwoŋo amito rwatte ki Ntandikwa, driver pa Fred Tolit. Ineno? Kimito ni Fred Tolit odestroying Otema o. Ento an aŋeo ni kibiweko Fred Tolit destroying Otema o, me kelo mone i kin Lukitgum ki Gulu. Pien kibiweko Fred Tolit neko Otema o, then, gine, then i mony gubikwilo muŋe o ki civilian, wek lok ocak circulating ni Fred Tolit aye oneko Otema. Nwoŋo sparking twon ayela mo i kin Lukitgum ki Nwoya to. In fact, nwoŋo okelo twon kavuyo mo i Acholi. En kite gimito wan doŋ, wan ogak me ka lweny i kinwa kuman kuman, ki oro ŋat mo nek ŋat kede. Ci dok, diki ma doŋ gilibo Tolit doŋ, gineko lacen. That was the plan. Awaco, Owili, I told you. Aya, Owili, an ka atye ka lok ki ladit mo keken, kadi atye ka lok i WhatsApp, nwoŋo atye ki cim mukene me recording dwan. Ka an atye ka loko lok goba, Owili, an I always know what I do. Ka an atye ka loko lok goba ni an pe apoyo wii ni line up ma kuman kuman kimito kinekwa. Otema Awany ka kome gum obityeko 2023. Ento 2024, Otema pe kimito ni oo i 2024. I kept telling you, ludito, kiwa an amato jai, balo oko. Owili, ka lok an atye loko ni lok goba. Ŋon an, cit i redio iŋon an no. Amito iŋon an ma Acholi winyo weŋ ka an pa General Owili, in dano madit mada. Ibedo ka gwoko an i lodge kuca, abedo ka buto iye i kare campaign. Alwio ki i lodge i nino ma aniaŋ ni gitye ka tic kwedi, ni wek idol an no. I nino ma Fred Tolit otany ni myero kicwal an, kicwal an bot en wa i gate bote, kicwal an ma doŋ kwir odoŋ cabit aye aryo. Fred Tolit otany ni kicwal an, an we ba, an pe anywako kabedo ki ludito mony, an civilian. America ikwero, Fred Tolit owaco ni pe kimi ita cente mo keken me campaign, be pe kimi ita wa t-shirts pa ladit lobo. Fred Tolit gubedo ka tiŋo t-shirts pa ladit lobo ki gunia, ki gunia, kimio dok bot Oken aye, Oken aye poko. Dano ma tye i opposition, ka Oken cito ka lok, nwoŋo kipoko t-shirt pa ŋa? Nwoŋo kipoko t-shirt pa Museveni weŋ kuno. Wek doŋ jo-ni gubin, ka doŋ abulu doŋ guruko t-shirt pa Museveni, gubin i kin piny. Wek doŋ giwac ni dano tye ka lokke doŋ ki bot Museveni, dano tye ka lokke i NRM doŋ gidok bot Oken. Kun Oken tye project pa Museveni gi. Ineno we? So, an onwoŋo aniaŋ jami weŋ akwero cito bot Tolit, akaka. Driver Ntandikwa onwoŋo mato koŋo bota Ayul kenyo. Mato kongo bota. Ma onongo after kwir. But before kwir kioro Ntandikwa, Ntandikwa owaco bota tyen adek ni ladit mito rwatte kedi, ladit mito rwatte kedi. An awaco, in ba, wayubo, wayubo, wayubo. Wuneno dong ni an pe aming we. Amito giko lokka ki wacone ni, an otim nino ma Lubanga oyubo ni ato, ato. But wuti ki lok ma an awaco itwu-ni tye accurate, lok ma tye genuine, wuti kwede, bikonyowa i anyim kadi koma dong pe. En an acel-li mono dong aloko twatwal kuman-ni pingo? An aloko ni wek diki maca an abed rich twatwal, onyo an abed ngo? Never. Ngat ma be cula pi gini peke, peny wi ni latin-ni bene pe kiculo pi lokke-ni. Jo ma tye ministers kulu bene ma gigamo cene pa gamente, ginongo mucara wa ki allowances weng, bene pe giloko lok akaka matek kuman. But an ma pe kicula ni aloko. Why? Apo apoya? Onyo kede en jai-na ni dong tye ka bapo an-no? Man lawu maca aling manok. Aling manok, akol ni ipenya. Gin do dwon Bosmic pe tye ka winye. Akol in. Akol in, abiceli ricac 16 ka inyeppe i koma. An pe amito timo bal. An pe amito ni jo gang akol gitye me gibed ki peko keda. Pien akol tye en acel keken ka otimo bal, pe balle kiketo i wi Acholi weng, wa i wi lugang-gi. An pe amito ni ngat mo ma tye mere en pire kene oywa lok ki lutugi. Wan ki Owiny-Dollo, wan pe odaa, pien jo Agago gin aye opito lutinona. Acito awero, ka awero i Patongo, awero i Kalongo, mono Agago ku? Lapono kuca, ka an akato kuca, mon pe miya kijira, pe gitimo ngo? Mono paco ku? Ci an omyero acit ka daa ki Owiny-Dollo? Owiny-Dollo, mak dege cet woko, kwany poison-nu ki i komi. Acholi pud mito in. In iryek marac, in iryek ryek mo. Cwinya ocwer ka icito ka twero dudi me gungo i nyim Kabaka. Anyway, pe bene dong balo. Watimi kica macalo kaka Acholi. Ento myero ikwa kica bot Acholi. Pe itwero cito, in kiketo in Chief Justice me Uganda kulu, in icito ka twero dudi me gungo i nyim Laloka mo. Anyway, gungo i nyim Acana be pe gunge. Pien Acana be Rwot malam. Onongo myero wan obed ka gungo i nyim Rwot Acana. Agiko lokka kun awaco ni an pe lapoya. An aloko with evidences. Lapolo, Santo Okot Lapolo, onongo Abiro oketo, Museveni oketo Santo Okot Lapolo ni myero onek an-no. I kare ma Lapolo ogalle ki neko an, an ma alokke ki i NRM-mi, gin ma alokke ki i People Power adok i NRM-mi, onongo alokke ki kongolana ni abibedo mere ki jo-ni, abedo ki jo-ni, teka dong akato kwir litap, donyo i parliament, atiyo mere pi mwaka acel, ci a declaring ni an dong ape botwu, en party-na en, jami ma abitimo en. Ento gungola, gungola gutep, giryek bene marac. Abiro bene pe dong ryek aryeka, Abiro latal aye, kono ongweyo nining ya? An meno acito ka gwoko kot, wek odoo pe dok orom koma twatwal, ret pe obed i wiya twatwal, lutinona pud mitte i lobo-ni, ni wek akudde manok, mano dirona. Ento kicwalo Okot Lapolo, kun ada alokke botgi-ni, kicwalo Okot Lapolo ni myero oneka. RDC Okot Lapolo kare mo owaco ni gini myero kiter momot, latin Acholi maro mar mo, teke wuneko myero wutim arwel i tap, Acholi pe obibolo kwir, kwir dong peke. En ingeyo kome can i Kampala oballe oko, dok obalo bene kanyo. That was the only thing mugengo jo-ni neko an con. Ento an bene onongo pe gubineka, pien onongo abimwomme o i style ma an angeyo. Pien an abedo ma akuri ma welo neno malo. An angeyo koma. I kare ma Lapolo ogalle ki neka, kilwongo Mapenduzi. Mapenduzi kicwalo i barracks. Salim Saleh. Salim Saleh owaco ni Lapolo pe tye reliable. Mapenduzi guneno yo mo. Mapenduzi ocako rwatte ki jo-ni con. Mapenduzi-no en aye bene woto ki Museveni cito wa i Achol Pii Barracks. In lamony? In chairman LC5-no, in lamony? Abiro woto kede calo odoo komone wa i barracks. Mapenduzi tye silent burner mo. Mapenduzi, in ibimato ricac mat mo ka pe igwokke. Wuwek cato Acholi. Pol peko ma watye ka nongone i lobo Acholi-ni weng, okeyo, lakeyo, okeyo. Yalwe. Okeyo man ma nongo minne tye Nyarwanda, wonne nongo tye Acholi. O, minne tye Madi, wonne tye Acholi. Minne tye ngo? Ai, mukene bene dong wegigi aye dong tye Madi. Ineno, Abiro tye ka tic i Madi me lanyowa, pien okeyo eni lobo Acholi eni, ki lukeyo, gin aye guneko gang. Kilwongo Mapenduzi kiketo kenyo, ka atye aloko lok goba, wun wutye gang kenyo, wucit bot Yusuf Adek. I kare mo Mapenduzi gi dong gutany, ma dong aweyo Lapolo oko, Mapenduzi gulwongo kacokke pa luwer, luwer wun wupe ce ma pe wutwero loko lok ada ni? Daniel Soka gi BSG Labongo gi nga nga gi ni. Kacokke ma kibedo ka gure ni, "Dong gimito laro lok a luwer, kityeko, gimito laro lok a luwer." Wupeny Rwot, Rwot Ogenga. En bene obedo i kin ludito ma obedo tye. Rwot Yusuf Adek obedo tye. Lapolo obedo tye, Mapenduzi obedo tye. Nia gitye ka laro lok i kin Bosmic gin Obol Simpleman gidaa tutwal ki ngo? Kun kong gola kimito neka. Meno no bene pud peya lok a politics bene ocakke, kicako ki kenyo. Me politics dong obino lacen. I kare me wan luwer ki nga nga, kun an angeo ni kimito wona, kiketo en, Mapenduzi, gin ki Lapolo. Ai, i kare ma dong adonyo i People Power dong, alokke dong abino dong i gamente, kiketo dok en Lapolo gin, gin i nga? Gin ki Mapenduzi. Ka atye aloko lok goba, Rwot Yusuf Adek pud kwo tye gang kunu, wulippe wucit kunu, peny. An aringo acito oko bot Yusuf Adek, wai ladit, plan pa jo-ni tye me neko an. Ento jo-ni gimito ni an aciti ka laro lok, an Mapenduzi ka RDC Lapolo. An, I'm not, gine, I'm not a soldier. I cannot go to Lapolo's office all the time. What is their plan? Ci dong Adek owacca ni, "Itamo nining?" An wa atamo ni, "Go cim bot jo-ni, walok ki i oti kany, pien an ageno in. Nongo in ibedo caden pa kaka, ka gin mo otima. An pe acito kuca," wa ni atamo ni that is a point. Rwot Yusuf Adek, kome pud kwo peya oto. Ka wutim lagoba, kici penyo ma pudi. Yusuf Adek goyo cim bot Mapenduzi, waloko kuman. Mapenduzi, ka in imoko caden ni pe kigoyo iri cim, ma wan mere wan lupoya, an mito igam, Acoli winyo weng ni wan lupoya, Yusuf Adek pe ogoyo cim boti, pe ogoyo bot Lapolo, kun onongo tye kacel. Yusuf Adek ogoyo cim bot jo-ni, jo-ni gikwero bino. Jo-ni gikwero bino weng. Tek dong giwaco ni watye bot Yusuf Adek. Yusuf Adek owaco, "Wun ba, lok a latin-ni dong lokke tek. Latin-ni dong pe kibedo atero lokke dong ni en obin botwu. Wun wubin ganga kany, an a Rwot. An dong alaro lok a latin-ni. Dong bene, lokke an anongo ni dong lokke dong odoko dit-o. Wun wubin wek an dong agoyo cim bot Bishop Odama, an wan ki Odama, wun ki Mapenduzi, waketo latin-ni dong i nyimwa, ci walar lokki-o." Ineno? Mapenduzi gi li tututu, guneko cimgi, tek giwinyo ni kitye cito bot Odama ka laro lok koma. Guneko cimgi-o. Tena no dong Yusuf Adek gin ogoyo cim bot Odama, Odama oye, Odama wa, "You come, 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 I'm around." Paka en pud akwo en. Mapenduzi dano marac rac mo, cwinye col, ento rukke o maber, cunge o calo ocunge ki rula. Ineno calo niang laneko.